Sistema Rasa yéetel Radio Yóol Iik' ku taasik teech u péektsililo'ob le k'iina', jump'éel súutuk ti'al a k'ajóoltik jejeláas ba'alo'ob ti' u lu'umil Yucatán, u noj kaajil Jo' yéetel tuláakal tu'ux ku yúuchul péektsililo'ob. P'áaten a wu'uye' u péektsililo'ob le k'iina'. Bix a beele'ex bejla'e', bejla'e' u juevesil u 2 k'iinil tu winalil julio tu ja'abil 2009, leti' le péektsilo'ob ta wojéeltaj bejla'e' ichil a nojk'abesaj u súutukil le péektsilo'ob way Radio Yóol Iik' 810 AM. Yáax kin tsikbaltik te'ex yo'olal le jejeláas meyajo'ob táan u beetik u múuch' paaxil túun Orquesta Sinfónica de Yucatán, táan u ts'o'oksik leti' le onceava temporada yéetel táan u káajsik le doceava yéetel jejeláas ba'alo'ob. Le 3 ti' julio ku taala', sáamal, yéetel jump'éel náaysaj óolil tu'ux kun táakpajal jump'éel paax u k'aaba'e' Gala Nacionalista e Impresionista. Bey xan yaan u pa'axal jump'éel paax ti' Manuel M. Ponce u k'aaba'e' Concierto del Sur para guitarra, yaan u paxik Pablo Gómez, juntúul máak ts'o'ok u beetik máanal 30 u p'éelal conciertos ti' jejeláas lu'umo'ob yéetel jejeláas noj lu'umo'ob. Bey xan uláak' ba'alo'ob yaan u paxik leti' le Orquesta Sinfónica de Yucatán, Claude Debussy, El Mar, yéetel xan jump'éel paax ti' Mauricio Ravel u k'aaba'e' El Bolero de Ravel. Bey xan pa'ate'ex ba'ax k'iin yaan u káajbal leti' le 12 temporada ti' le u múuch' paaxil Orquesta Sinfónica de Yucatán. Jo'oljeak Zacil Canto Ureña, máax jo'olintik leti' le Patronato del Centro Histórico way tu kaajil Jo', tu ts'áaj k'ajóoltbil jump'éel tuukulil meyaj taak túun u beetiko'ob bin xan yéetel leti' le catedral yaan way ti' leti' le k'íiwika'. U tuukulil túun bin xane' leti' le u ts'a'abal sáasil ti' óoxp'éel juntséel leti' le catedral uti'al u jats'utskíinsa'al túun bin xan, u ya'alik tuláakal leti' le u tséelil túun xan yaan tu bejil de 61, bey xan leti' le Pasaje de la Revolución yéetel le yaan tu bejil 60o', leti'e' ku tukulta'al túun xan k'a'ana'an u ts'a'abal u sáasililo'ob uti'al túun bin xan pues u béeytal u cha'anta'al jach tu beelil tumen le máaxo'ob pues ku taalo'ob xíimbalo'. Ku ya'alik wa ka béeychajak túun bin xan leti' le tuukulil meyaja' pues yaan túun bin xan u yantal u xu'upul bey 4 millones ti' pesos yéetel bey xan wa ku béeytale' pues u winalil enero bin ti' leti' le ja'ab ku taalo' ti' kun káajak u meyajili', pues tu yo'olal túun bin xan u k'iimbesa'al pues u k'iin u k'aaba' leti' le kaaja'. Bey xan tu ya'alaje' ma' xane' wa ku béeytal uláak' meyajo'ob tu paachil k'iine' pues u tuukul bine' ka beeta'ak jump'éel luz y sonido túun bin xan ti' leti' le je'elo', jump'éel ba'al jach ku chan tukultiko'ob ku taasik túun bin xan ya'ab máaxo'ob táanxel lu'umilo'ob uti'al u béeytal u yiliko'ob u jats'utsili'. Kex ya'ab máako'ob túun ku meyajo'ob yéetel le turismo ku ya'aliko'ob tak ti' le k'iino'oba' ma' tu yiliko'ob jump'éel ma'alobil ichil le máaxo'ob ku taalo'ob xíimbal te' ti' le kaaja' ti'al u ma'alobkúunsiko'ob xan le ba'ax ku konko'ob. Ts'o'okole' xan uláak' ba'al ku beetik u yéemel le ba'axo'ob ku konko'ob leti' le u táakpajal jejeláas máako'ob ku taalo'ob ti' u lu'umil Chiapas tumen le chiapaneco'ob ma' tu bo'otiko'ob bin impuestos, ba'ale' leti' le j meyaj k'abo'ob way ti' le lu'uma' k'a'abéet u bo'otiko'ob tu'ux ku konko'ob leti' le u meyajo'obo'. Le o'olale' máax ku jo'olintik Federación Turística, yuum k'iin José Armando Acosta Vargas, tu ya'alaj ti'al le temporada ku káajal táan u pa'atiko'ob ka u líi'sik leti' le koonol ku beetiko'ob, ba'ale' pues ku k'áatiko'ob xan ka u ts'aatáanta'al le ba'ax ku yúuchul yéetel le chiapaneco'obo'. Te' tu kúuchil ts'aak Hospital Regional de Alta Especialidad jo'oljeak káaj túun xan u beeta'al jun jaats tsikbalo'ob, le je'ela' tu beeta'al tumen leti' le Universidad Latino uti'al tuláakal le xoknáalo'ob yéetel le ka'ansajo'ob pues yaan ba'ax u yilo'ob yéetel leti' le u ma'alob janal juntúul máak wa leti' le nutrición túun xan ku ya'alik, bey tu tsolaj Luis Eduardo Esquivel máax jo'olintik túun xan leti' le meyajilo'oba'. U tuukulile' ti'al u ts'a'abal u k'ajóolto'ob bin xan ba'alo'ob jach k'a'ana'an uti'al u meyajtiko'ob tu paachil k'iin, je'ex túun bin xan máakalmáak leti' le janalo'ob ku beetik loob wa ma' tu béeytal u k'amik jump'éel wíinkilal, bey xan u yila'al bix ku janal juntúul máak sáansamal, yéetel tuláakal túun bin xan leti' le ba'ax yaan u yil uti'al u líik'il tu beel juntúul chan paal, uti'al u nojochtal, u chan yantal toj óolal ti' wíinkilal mantats', bey tu ya'alal. Ichil le máaxo'ob tu ts'áajo'ob le tsikbalo'ob ti' yaan leti' le nutrióloga María Covadonga Rojo Paredes, bey xan leti' le doctora Kareli Torres Duarte yéetel leti' le doctor José Rodríguez Chapur, ichil u Ja'ab man ja'ab ti' le jejeláas bibliotecao'ob yaan way tu lu'umil Yucatán ku beeta'al jump'éel nu'ukbesajil meyaj u k'aaba'e' Mis vacaciones en la biblioteca. Tu ja'abil 2009 ma' ojéelta'an wa yaan u beeta'al, tumen tu k'oja'anil influenza ya'ab ba'alo'ob p'áatal ma' táan u beeta'al. Te' Biblioteca Pública Manuel Cepeda Peraza yaan naats' te' tu parqueil Santa Lucía, mantats' ku taal jejeláas máako'ob tu noj kaajil México ti'al u ts'áaiko'ob jejeláas tsikbalo'ob, talleres yéetel jejeláas meyajo'ob yéetel mejen paalalo'ob. Ku beeta'al túun, ku tukla'al u beeta'al 29 ti' julio tak 3 de agosto, ba'ale' tak bejla'e' le jo'olpóopilo'ob ma' tu ya'aliko'ob wa yaan u beeta'al wa ma'. Bey túun kin wa'alik te'ex, le Biblioteca Manuel Cepeda Peraza yaan 17 u p'éelal computadorao'ob ku meyaj yéetel internet las 8 ja'atskab k'iin tak las 8 áak'ab. Le je'ela' yaan k'iino'ob túun ku suspenderta'al las 3 tak las 5 tu chíinil k'iin, tumen te'elo' ku máansko'ob le p'is kaambalilo'ob leti' le máaxo'ob ku xoko'ob Instituto para la Educación de los Adultos. U láak' péektsilil ku jóok'ol tu yo'olal túun bin xan leti' le nukuch máako'ob pues ts'o'oka'an u p'atik u meyajo'ob, pensionado'ob túun bin xan, wa bey xan leti' le láayli' tu chan meyajo'obe'. Tu yo'olal túun bin leti' le ba'ax ku k'aaba'tik Afores, jump'éel le seen kúuchilil túun xan jets'a'an uti'al u meyajta'al bin tuláakal leti' le u chan p'íit taak'in ku béeytal u li'isiko'obe'. Ku ya'aliko'ob leti'obe' jump'éel ookolil ku beeta'al uti'alo'ob túun bin xan, tumen jach u ya'abil ti' leti' le taak'in ku lu'sa'al ti'ob ti' leti' le bajux ku bo'ota'al ti'ob ti' jump'éel winale' pues ku ch'a'ik túun bin leti' le Aforeso'. Ku ya'aliko'ob túun xane' jump'éel ba'al ma' jach nojba'ali' u yila'al ti' u tséeli', chéen ba'ale' pues le kan múuch'uk tuláakal le taak'in pues ku p'áatal ti' leti' le kúuchilo'ob meyajtik leti' le Aforeso', pues jump'éel taak'in túun bin xan ma' tu yila'al tu'ux ku ts'o'okol wa tu'ux ku p'áatal tu paachil k'iin. Le beetike' chan chi'ichnako'ob yéetel pues tu chan k'uuxilo'ob tu yo'olal leti' le úuch u je'ets'el le túumben bix túun xan u kaláanbil leti' le taak'in uti'alo'obo'. Jo'olje' u múuch'kabil tu'ux ku táakpajal le máaxo'ob ku meyajo'ob yéetel u kisbuuts' wa Asociación de Taxistas, u k'aaba'e' Frente Único de Trabajadores del Volante, tu k'iimbesaj 73 u p'éelal ja'abo'ob táan u meyaj. Ichil le k'iimbesaja' ya'ab ba'alo'ob beeta'ab: káaj yéetel jump'éel misa yéetel xan ts'o'okole' ts'a'aba'an, tu k'ubláantajo'ob jejeláas chíimpolalo'ob ti' nukuch máako'ob káaj u meyaj yéetel le Frente Único de Trabajadores del Volante, ts'o'ok u máan ya'ab ja'abo'ob tu meyajo'ob yéetel leti'ob, yéetel xan beeta'ab jump'éel cena baile te' tu kúuchilil yaan te' xamanil le kaaja'. Ya'ab ba'alo'ob tu ya'alajo'ob. Ichil le ba'axo'ob tu tsikbaltajo'ob leti' le máaxo'ob ku meyajo'ob bey taxistao'ob, ma' jump'éel ba'al chéen ch'a'abili', ku máansik ya'ab sajbe'entsilil juntúul taxista, le o'olale' k'a'abéet u chíimpolta'al u meyaj. Bey túuno', le je'ela' chéen wa jayp'éel ti' le péektsilo'ob ku chan jóok'olo'ob túun xan ti' leti' le k'iina'. Níib óolal te'ex úuchik a láak'intiko'one'ex ti' leti' le k'iina', pa'atike'ex túun xan sa'. Sistema Rasa yéetel Radio Yóol Iik' tu taasaj te'ex u péektsililo'ob le k'iina'. U nu'ukbesajil le péektsililo'obo' ti'al maaya'ob.